Kambera. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, maingwa kata hawanjir wikinda, kata pakirinya lumung dalam acara Pamaringu Eti, la channel YouTube YKB Hilu Humba. Menit patadihanya na pulu i Miri, malawa kata hurung lai Miri la hamayangda, kata hamayang. Do Miri Ama la awang, Miri ma na pulung na maluri, ma marupu patika la hanggala mandapung lari hanya na Miri, ba ihing manya la padihanya na pulumu. Hawanjir ha diwin eti kanandingma, matawa na Ngahumu tu nyumu atu Miri, kana irunya la nyuma atu marangga atu. Panaungga mawa Miri, ba ihing ma la patingimu. Tamuna i Miri Yehu Karitu, ba mahamayang la hanggala mandapung nyumu. Amin. Angu mbuhanggu, na pulu i Miri jiadu yaka na pitinda wiling la buku renungan Wasiat, la hurat na wunang Matiu la kawudu 12, la ndalar 38 toma la ndalar 42. Dangu na pamedit na kananding jiadu yaka la ndalaru 39 na mawana: Kanjuk puma akat ya dangu makatadak ya na tau nahu, wana i Yehu. Nyimi mikarai ka putu tanda pahangatarungu. Nyimi nda puanggai ana hau mbu tanda pahangatarungu. Hinggil na, na pahangatarungu rukuna i wunangu Yunuhu, wana. Tanga langgup git nyaka nahu na pulu i Miri na mawana tanda na i Yunuhu. Angu mbuhanggu, na pahangatarungu da i Miri ba na patutu halandanya ndumang lurinda ndari hi nahu. Taka ba tatanda dangu ba takataku ya i Miri la lurinda na mapadiningu dangu parihingma paningu papandoinda mahamu la lurinda ka nyuta. Na luri kahal era dangu na kendar eti jiadu yaka na hau pahangatarungu la lurina na atau la pinu tana yena. Dangu na marihi kawandi ma na pambuhana i Yehu jiadu yaka na luri kendar eti. Na mairunganda la luri kahal era hal injip njala ndoku ndanganda dangu la luri wai na maundung lai Miri Yehu Karitu. La hurat na wunang Matiu la kawudu 12 ndalar 38, da tau Parihi dangu da nggur agama, dakarai hau hau pahangatarungu, biri hau buti ya, ba malangataka ya i Yehu wiling na lai Allah. Ni hema i Yehu kanadu hanggang la nyuda, Yehu nda nawuanja ana hau tanda pahangatarungu. Hinggil na tanda lai Yunuhu. Hamjang i Yunuhu ba ninya la kambu iyangu ba tailu mbulu, na tuna numbu i Yehu ba na meti dangu ba na hadang beli la lodu na patailu wana. Hinggil na nuna, na tanda lai Yunuhu biri hau paaungu ya la pakahal era hal injip njala ndoku ndanga na mapadang takang. Yunuhu na parahanya la tau Niniwi ka da kahal era hal injip njala ndoku ndangada, dangu na patutung ma da tau Niniwi ba da kahal era hal injip njala ndoku ndanga. Angu mbuhanggu, na tanda wiling lai Yunuhu na wanda ta nyuta ka tapi palangatakanya. Nadu i Yehu ba jia na anda pamalundung wangu. Nadu ba na meti hi na hadang beli la lodu na patailu wana. Jiadu yaka na tanda na mandu pukul na namu wiling lai Miri dumanda nyuta. Angu mbuhanggu, maingwa dangu kataku yawa la wang kendar etinda. Dangu ka taluri padiningu la hangga na i Allah, dangu parihingma la hangga angunda patau. Yena jiadu yaka na mbuti na maluhang palangatakang, dangu kataku yawa na panamu na i Miri la lurinda. Amin. Angu mbuhanggu, maingwa kata hili hamayang lai Miri, kata hamayang. Lu Miri Ama la awang, halamanya ka la padihanya na pulu Miri. Matawa na pulumu yena Miri kana jadi wa hau katutur la lurima, na jadi wa balang laku waila katuturu ba mapalaku bunda ba na katu tanggu ni ramaka Miri. Matawa na Ngahumu tu nyumu lu Miri kana wangga atal paparu kapekuna ba palaku dangu hamunya ka la lurimaka. Tamuna i Miri Yehu Karitu ba mapatakai na hamayangma yena. Amin. Angu mbuhanggu, ambu marombang dula la like dangu la subscribe ya, dangu parihingma maingwa kata pabiri nya na pulu i Miri biri bo war mam nya ka dunangga la hangga angunda patau, dangu parihingma na tau na matundu i Miri Yehu Karitu.